Atsa thi hipaqo kuluphe pa agiu ye, kha agiu lo haila kütsü küxü lo pekimelo ma ye sagiu, eno hi chilui ni lo agiu no. Dedike chilo ane. Odo kiti lo ko phe no hi tsaqi enjutsu lo. Ugo ino tiven kino. No ye on his pijinani. Ikemu ni ye ti itimonane. Tighenguno ito hino ikolo kakhatsülo. Nono ahamnu itsinani. Ikemu ni ye ti ithulu monane. Tighenguno ito hino ithulu nani ma. Nono ishi khekeko tsapinane. Ikemu ni ye ti boko chimnanani. Tighenguno ito hino ishi khetsilo. Nono ikipimiko kümsima vetsinani. Ikemu ni ye ti itimonane. Tighenguno ito hino ikipimiko kümsima vetsilo. No ye igho no ikümsü kütnani. Ikemu no ye ni dilu ithulu monani. Ino kha agilono ikümsü mütsilo. Nono ado kutomo igholono po apo aghi shi kütü kümsünani. Tighenguno ito hino ado agilono igholono po otsilo. Nono ghika kutomo igholono po apo aghi kiyayela ipi kümsünani. Tighenguno ino kha agilono ighenguno po otsilo. Kugho ni ye chiva ipi chunukena. No ye meghe ghai kini venike ipi sisi ghenani. Ikemu ni kujo ye küpsa kile mo kiu gha do ku sheshiva. Tighenguno ino kha agilono ipheghi tsilo. Ado agivi pesi osim khape agimi, oksami, opami, okchiwa itiu, opu oza, eno no sholo kümtsilo. Eno kiu ghola uno, panongu lo pivitsu nani kino, tipo shile. Kiu ghengu aküxü hipau ye adui khuloi khakipu doli kike. Kümsü kimiyele. Eno kümsü kipimi khitsilo. Ahu no amli khijeje tsalu jeni kino pikhamnai. Ishanamu, ahunga amli pakuma ye kümtsa achula jeni ke. E, tiye lakhi no lakhi kipimi khibetsi kiu kikage cho. Ani ti kilemu lakhi no lakhi ithulu kile chemoi. Ikemu kümtsa ithulu kile, kütsü kümtsa, kha kümtsa chine, tino kükha kulike. Atuku Johana tsü kivi agiro kütsü ajo chighi tache. Ningu ye atsa pilo likhi no kimiye keu shike pukumoi. Ikemu akümla lono, kuchou ki kimiye pie kepoi. Tishaye. Ningu kümtsü lakhi no lakhi. Kimiye kile, küpü kile, ikhilu kile, gihu kile, khokhu kile, irikhe kile, salu kile, shekhe, shikhe kile, küza küzi, kughuno kughuvi, Ampeu Jisü Khristo gholono, lakhi shino. Aküsü hi, alu no phi, khenino lo, alhushe.